Begitulah Malin Kundang. Jejaknya masih bisa ditemui hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat budaya, sanak sudaro di salingka ranah Minang, baitu pulo nan ado di parantauan, ya. Nah, 2 minggu baturuik-turuik, ya, nan lalu, kito ndak basuo jo mamak kito doh, Mak Katik, nak. Dek baliau kebetulan ado paradu pulo, nak. Namo parjalanan, ya. Baru minggu kini kito bisa basuo baliak, sahabat budaya. Dan seperti biaso, kito ka basamo baliau dalam acara Petatah Petitih Alam Minangkabau, ya. Dan untuk malam kini ko, sahabat budaya, ko dek lah mandakek ka apo ko, ka namo ko, ka Ramadan, ni nak ka puaso. Selalu biaso di bulan puaso, kito kan acara-acara malam ko di-cancel sampai habis puaso, ya nak? Dek namo itu dek malam bulan puaso tu kito banyak ka yang bernuansa Islami, termasuk tadarus, ya nak? Jadi mungkin ado agak sakali atau duo kali lai paling banyak, kito basamo mamak kito di Petatah Petitih Alam Minangkabau menjelang Ramadan, ya. Jadi, kesempatanlah kito untuk manggali sadalam-dalamnyo jo mamak kito malam kini dalam acara Petatah Petitih Alam Minangkabau ko. Dan adopun topik nan kan kami bawakan ka dunsanak malam kini, yaitu asal langgam adat nan ampek di Minangkabau. Ndak tangguang-tangguang judul, sanak, ya. Asal langgam adat nan ampek di Minangkabau. Nah, apo sajo adat nan ampek tu, sahabat budaya, beko kito ka basamo Mak Katik, mancubo manggali baa pulo asal langgamnyo dari adat nan ampek nan kito sabuikkan nantun, ya. Yolah, kalau baitu kito sapo dulu mamak kito di ujuang Zoom. Ha, baliau kini ko sadang di Batipuah, ha, yo, di Batipuah baru tapek, kalau ndak salah baliau ko. Ha, tapi baitu semangaiknyo baliau baru tibo, baru mandarat di kampuang, ha, langsuang pulo on air jo Pro Ampek, dunsanak. Ha, baitulah urang tuo kito, ya nak? Yolah, kito sapolah dulu Mak Katik di ujuang Zoom, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mak. Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat, Mak, ya? Alhamdulillah, sehat. Andeh. Pas parkir oto, mandi. Sudah mandi, minta teh tubruk. Oh, teh tubruk, ya. Iyo. Sudah tu dipatiak rokok sabatang, dicubo maiduikan HP ko. Ah, tu ah. Kiro lai masuak. Jadilah, Mak, terima kasih banyak, Mak, ko, Mak, lah manyadiokan wakatu baliak ko, dari tangah-tangah latiah, Mak, bawa oto dari Padang tadi ko. Lah basuo pulo kito baliak, nak. Nah, baitu pulo untuk sanak sudaro kito. Iyolah, sanak sudaro, beko di tangah perbincangan kami jo Mak Katik, ya. Dunsanak buliah sajo bagabuang langsuang jo di line telepon kito yang kito sadiokan seperti biaso di 812414 maupun di 081166 09240 tentunyo, ya. Silakan takan 0751 812414. Sudah tu 08116609240. Itu nomor telepon kito. Malah kito mulai sajolah carito kito jo Mak Katik malam kini ko, dunsanak. Ka bacarito satantang asal langgam adat nan ampek di Minangkabau. Nah, Mak, ado duo frase istilah urang kini, ndak salah tu, Mak, eh. Asal langgam, ya, kemudian adat nan ampek. Nah, tentunyo nampaknyo kito baranjak dulu dari adat nan ampek ko, Mak. Baru kito cari asal langgam itu dan baa pulo turunannyo sudah tu, ya nak? Jadi, nan dimukasuik jo adat nan ampek ko, Mak. Mungkin mohon, Mak, jelaskan, Mak. Terima kasih pada dunsanak di salingka ranah Minang, kamanakan. Ketek ndak tasabuik namo, gadang ndak diimbau gala, dilingkuang sambah kasadonyo. Iyo bana bak kato urang, kacimpuang paminan mandi, karasian paminan lalok, kok indak tajajak tajalani, jo maaf sajo mamak tu. Sambah ambo, sambah mamak, sambah balirik, dipalirikan di hadapan kamanakan nan basamo, baiak nan barado di ranah jo nan barado di rantau. Malam kini, kito akan mancubo asa langgam adaik nan ampek. Betul. Kalau kato adaik nan ampek, itulah biaso awak danga. Yaitunyo adaik sabana adaik, adaik nan taradaik, adaik istiadaik, adaik nan diadaikan. Dari ma datangnyo adaik nan ampek ko? Itulah nan disabuik langgam. Langgam itu, langgam adaik bateh tumbuah, limbago bateh rupo. Jadi, ateh tumbuahnyo baa. Jadi, asal adaik nan ampek itu, nan sabananyo kalau secara hakikat, ado ampek pulo. Asal adaik nan partamo tu ayat Tuhan. Nan kaduo adaik sabatang panjang. Nan katigo adaik salingka nagari. Nan kaampek, nan paliang buruak, adaik nan sapanjang jalan. Yo, yo, yo. Nan sapanjang jalan itu, kalau dalam pamikiran amak sampai hari kini, masih bisa dikategorikan kapado kabudayaan atau budaya. Sabab nyo salalu barubah dan urang nan mambantah parubahan itu ndak ado. Iya, iya. Nyo, niniak mamak hanyo manarimo sajo. Kalau adaik nan sabana adaik, nyo ndak bisa barubah doh. Iya, iya, iya. Itu pasti tu. Nan dari adaik sabatang panjang, nyo ndak bisa barubah doh. Cuma barubahnyo di ma tarjadi, ketika pemahaman niniak mamak ari ini, nan ndak sampai mungkin juluaknyo ka pangka. Iya. Akhirnyo tarjadilah parubahan-parubahan pemahaman. Itu barangkali, awak ndak lo manuduah niniak mamak ko salah. Tapi itulah kiro-kiro barangkali. Ayat Tuhan itu tabagi duo. Di dalam bahaso surau, itu disabuik kauliah jo kauniah. Kalau dalam bahaso awaknyo, bahaso adaiknyo, disabuik alam takambang jadi guru jo kitab Allah. Ha, kitab Allah itu sadonyo banyak masyarakat kito tahu persis bahwa itu disabuik dengan sebuah perjanjian namonyo Sumpah Sati Bukik Marapalam. Ha, nan Sumpah Sati Bukik Marapalam tu bunyinyo, adaik nan basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Walau kabek dapek dibukak, nan buhua ndak buliah guyah. Iya, iya, iya. Jadi, adaik nan ampek tadi, itu duo kateh buhuanyo ndak buliah guyah. Nan adaik nan duo ka bawah, adaik nan diadaikan jo adaik istiadaik, itu buliah guyah buhuanyo. Buliah dirubah-rubah, buliah dialiah-aliah lataknyo tu. Berdasarkan kesepakatan, ketika sesuatu kasus terjadi, itu buliah dirubah-rubah. Terutamo adaik istiadaik. Adaik istiadaik itu sampai kapado mambali kacang goreng. Itu bisa dirubah. Atau manjapuik marapulai. Kalau datang angku bisuak ka nagari kami manjapuik marapulai, tolong bao iko, bao iko, tolong iko jo angku, jadi. Tapi ketika anak daro manampuah ka kampuang kami, tolong pakai lu iko, pakai iko, pakai iko. Itulah kelompoknyo nan disabuik adaik istiadaik. Adaik istiadaik. Di dalam adaik nagari urang lain, urang nagari awak sato mamakai. Di dalam adaik nagari awak, urang nagari lain sato mamakai. Tu nan nomor tigo tu dari adaik nan ampek tadi. Adaik istiadaik yo, Mak, yo? Kalau nan, Iya, kalau nan nomor ampeknyo tu nan maniru manuladan. Hanyo mancontoh sapandai. Iya. Urang kini baralek lah pakai pelaminan silver. Tu urang lain dek mancaliak gagahnyo silver lo. Iya. Urang baralek pelaminan milenium lah di lua tenda, di ateh, di jalan oto. Urang baralek kamudiannyo lah di jalan oto lo itu. Itu antah sia nan mamulai, nan tahu amak tu permulaannyo tu setelah gampo 2009. Tapi kini lah marajalela, sagadang guguak na rumahnyo panjabat kini nyo baralek di alamannyo kini. Iya, iya, iya. Antah apolah masalahnyo, ndak tahu awak. Ndak ado yang menegur. Awak masih mangaku adaik basandi sarak, sarak basandi kitab Allah. Di dalam banyak keterangan guru-guru, dan amak pernah berdiskusi dengan salah seorang dosen IAIN, Yulizar Yunus, makan bajalan itu banyak hadis yang menunjukkan ndak buliah makan bajalan. Kini, antah bundo kanduang nan salah, antah niniak mamak nan ndak punyo perhatian, antah babiaan sajo, awak nan gaek-gaek ko lah mulai banyak makan bajalan dalam alek kini. Nan duduak makan dalam alek, tahu se awak urangnyo, urang pai manjapuik marapulai, ah, tu duduak makannyo tu mah. Urang pai maanta marapulai jo urang nan mananti urang maanta marapulai duduak. Ah, di lua itu, urang nan dipanggia ka dalam alek tantu pai makan namonyo. Ah, urang nan pai makan ko, banyaklah terjadi ketimpangan-ketimpangan, walaupun awak masih mancap diri awak adaik basandi syarak, syarak basandi kitab Allah. Apakah salah satu hadis, ya, kato Yulizar Yunus, Doktor, seandainyo terminum aia sadang bajalan, baiak disangajo atau indak disangajo, sebaiknya engkau muntahkan, karano haram. Iya, iya, iya. Kini niniak mamak kini basiriang kupiahnyo, malah pakai pangulu lengkapnyo, nyo sering makan bajalan dalam alek kini. Sabab tampuangan kursi indak sampai. Apolai kalau amak pernah baralek ka UPI, ya. Tibo di UPI tu, mejanyo kan terbatas, undangan 1.500. Alek pakai jam. Wakatu awak duduak, jolong tibo lai dapek meja, aman nagari ko. Setelah awak tagak, disuruah makan, lah ado aba-aba dari MC, urang pai maambiak nasi. Dikapiklah boto Aqua manangah ko, sendok jo pisang, diambiak nasi. Dicaliak baliak ka tampek duduak, nak meja ndak ado lai. Iya, iya. Akhirnyo tapasolah tagak ka balakang pentas gitu. Ah, mancangkuang, tagak dan sagalo macam. Ikolah kondisi hari ini yang notabene awak masih mangaku adaik basandi syarak. Dalam hadis Abu Hurairah, malah kalau disangajo atau ndak disangajo, sebaiknya dimuntahkan. Kini niniak mamak kini, awak ndak mancap sia nan salah, apakah perlu regulasi dari pemerintah untuk manyampaikan itu atau baa, itu mungkin ka para pengambil kebijakan lah kalau mandanga siaran awak kini, baa mansiasatinyo supayo nan gaek-gaek ko ah, ndak makan bajalan lai. Ah, setelah dirunuik nan tadi makan bajalan ko, ruponyo memang dari anak-anak. Anak-anak ketek itu dikaja dek induaknyo makan ka halaman. Hanyo lah SD, lah SMP, nyo mali jaguang abui, nyo mali kacang goreng, nyo mulai makan sapanjang jalan baliak tu. Ah, samantaro awak masih mancap diri awak adaik basandi syarak. Manuruik syarak, ndak buliah makan bajalan. Kini anak-anak kini malah diaja makan ka halaman, diaja makan bajalan dek induaknyo. Sajak bayi didorong jo kareta, ah, tu disuokan sapanjang jalan. Itulah nan terjadi hari ini. Dari masalahnyo kito ndak akan mangkaji itu, tapi apo solusinyo mungkin paralu dibicarakan oleh para stakeholder kalau bahasa kini. Iya, iya. Iya, iya, iya. Kalau Kalau bahaso kami jo Farul Rasyid tu, KDH-KDH ko, kepala daerah, kepala daerah ko harus mengambil kebijakan nan sabananyo. Apakah makan bajalan ko harus kito pertahankan apo tidak? Nah, itu. Kemudian nan paling tinggi adaik tadi nan awak baco tadi, ayat Tuhan. Ayat Tuhan itu kan tabagi duo tu. Nan ciek alam takambang jadi guru namonyo, nan ciek kitab Allah. Nan alam takambang jadi guru tu, kato guru amak, itu pedomannyo setelah ado masuaknyo Al-Quran, setelah Al-Quran dipahami hakikatnyo, baru kenyataan alam takambang jadi guru tu dimulai sajak dari anak Nabi Adam. Ketika Habil jo Habil disuruah kawin silang nyo ndak namuah, karano adiak nan sapalulusan jo Habil putiah kuali, nan samo sapalulusan sikambarannyo jo Habil, itu putiah mingkuang mandi pagi tu. Jadi nyo ndak namuah baganti pasangan tu. Akhirnyo bacakaklah anak Nabi Adam ko, mati surang. Ya. Ah, fa'lam lima yurid, lah datanglah gagak duo ikua bacakak lo dakek bangkai nan tagolek ko. Ah, mati lo sikua gagak ko. Dek gagak nan iduik nyo kakehlah kasiak di dakek bangkai nan tagolek. Tamanuanglah anak Nabi Adam nan iduik. Baa lo mangalo parangai gagak ko. Ruponyo setelah lubang ko agak dalam, nyo masuakkanlah dunsanaknyo ka dalam, ditimbun. Itulah penguburan nan partamo, dek anak Nabi Adam nyo ambiak lo palapah korma, nyo timbo lo kasiak gurun ko, nyo kali-kali lo, sakiro tabanam dunsanaknyo, nyo masuakkan ka dalam baru ditimbun. Iya, iya. Itulah nan disabuik pituah adaik awak, alam takambang jadi guru. Disabuik dalam bahaso lainnyo, tambo alam. Tambo alam, Mak, ya? Nan Tambo alam tu ndak pernah ditulis sabananyo. Alam memang batua-batua, alam takambang jadi guru gitu. Itulah nan barangkali saketek mangana-ngana, nah, bukan amak maraso nan alah batua lo, nan amak baco tu lun tantu batua. Bungka manahan bandiang, ameh manahan uji baru. Kan banyak urang-urang nan pintar di nagari awak tu. Ah, jadi ko sangaik paralu di awak, bahwa alam takambang jadi guru pun itu barangkek dari anak Nabi Adam. Kemudian, setelah 300 nabi, 25 rasul, lahirnyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setelah beliau dioperasi dan dibadah di sagalo macam istilah sebahagian kata guru-guru, itu beliau sadang kedinginan di Gua Hira. Turunlah ayat ka beliau, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Itu pun alun dimaknai maso itu lai. Iqra itu alun dimaknai, alun ado makna lai. Sabab bahasanyo dilahirkan dalam bahasa Arab. Nyo untuk urang Arab pertamonyo ndak dimaknai, tapi setelah Al-Quran itu disusun oleh Utsman bin Affan, setelah dihimpun seluruh nan dibaco Nabi, seluruh ayat nan turun ka Nabi, itu disalin oleh Utsman bin Affan secara baik. Nah, setelah beliau plenokan bahwa, kalau bahaso awak plenonyo dalam basidang beliau, terjadilah 114 surek tu. Nan 114 surek tu, Al-Fatihah lah surek pertamonyo yang dimulai dengan tujuh ayat berulang-ulang tu, tamasuak Bismillah. Itu. Tapi setelah hakikat ilmu dipelajari, hakikat Al-Quran dipelajari, ruponyo Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq tadi dimaknai ulang bahwa itu tafsirnya adalah alam takambang jadi guru tu. Wah, kebaikan. Cubo bayangkan, sajak dari anak Nabi Adam sampai 300 nabi, labiah kurang 300, 25 rasul, berulang kembali kata alam takambang jadi guru setelah dihimpun oleh Utsman bin Affan. Begitu tenggang wakatu sangaik lamo, bara ribu tahun, bara puluah ribu tahun. Ndak bisa awak ukua doh, jo kato, kalau kini kan para cendekiawan kampus sering maukuanyo jo Alexander the Great. Karano asa niniak moyang urang Minang tu kan dari anak cucu Sis alaihissalam. Anak Iskandar Zulkarnaini, baliau baranak tigo urang. Banyak urang pada cendekiawan kampus, Iskandar Zulkarnaini itu dianalogikan, barangkali disama-samakan dengan Alexander the Great. Kalau Alexander the Great itu 360 tahun sabalun Masehi. Samantaro nan 300 nabi jo anak Nabi Adam tadi, malah Nabi Adam sajo ampiang 1.300 umuanyo kabanyo. Banyak guru mangecekan. Ah, dari 300 nabi jo 25 rasul Allah tu sajo labiahlah 30 ribu tahun rasonyo gitu. Sabab nan Nabi Adam ciek sajo lah 1.300. Ah, itulah kiro-kiro. Ah, berdasarkan itulah alam takambang jadi guru tu lah titik tolaknyo bagi masyarakat Minang. Sabananyo itu kan pitua dunia tu. Dek karano awak samua anak cucu Nabi Adam. Tapi kenapa balabiah di Minangkabau? Kalau itu lo pertanyaan, beko tentu ndak pandai lo awak maurai tu. Tapi nan jaleh, alam takambang jadi guru tu menjadi induak filosofis di kito Minangkabau. Itulah nan paliang tatuo tu. Ya. Mak, menarik, Mak, jadinyo katiko Mak buka soal ayat Tuhan tadi, Mak, eh. Bahwa seasal-asal langgam adat nan paling tinggi tu ayat Tuhan, dah, Mak? Ah, ayat, baik ayat Tuhan nan taucap banamo Kitab Allah, ataupun ayat Tuhan nan tercipta banamo alam takambang jadi guru. Kan tu, Mak? Iya, iya. Nan jadi apo, Mak, pikiran di kito, Mak, di ambo, Mak? Apokah alam takambang jadi guru ko, filosofi urang Minangkabau ko, kaluanyo sasudah Islam masuak ka Minangkabau, atau sabalun Islam masuak ka Minangkabau alah ado juo, ya, apo, filosofi alam takambang jadi guru ko, Mak? Ah, soalnyo dek bahubungan jo ayat Tuhan. Nah, kan? Kalau sempurnanyo, kato guru, Mak, sempurnanyo, bahwa semakin kukuhnyo pemahaman terhadap alam takambang jadi guru tu memang setelah Islam masuak. Tafsir hakikat Al-Quran itu dipelajari. Ya, artinya setelah Islam masuak, Mak, ya? Ya, setelah Islam masuak, dan Islam masuak itu kan bermacam versi, ya. Ya, ya. Awak ndak lo akan berbantah doh. Benar. Kalau jo almarhum, jo Rustam Anwar, salah seorang nan anak Anwar Sultan Saidi, kami pernah malala-lala dan mancaliak tulisan-tulisan segala macam. Kalau menuruik pendapek beliau, di abad kedelapan Islam lah masuk ke Minangkabau. Buktinyo apo? Buktinyo di zaman itu lah ado Ridwan, lah ado Malik, lah ado Gadijah, lah ado Aminah, lah ado Alimah. Nama orang? Nama-nama di zaman Nabi itu lah ado tasurek dalam beberapa catatan penggalan-penggalan nan ado di nagari awak gitu. Tapi masih ditulih dalam bentuk Arab Melayu. huruf Arab Melayu gitu. Yo, betul, betul. Ah, jadi kalau itu buktinya berarti Islam lah ado kan. Walaupun sabalun itu, menurut sebahagian guru kan, tapi berkata pasti ndak bisa. Nan adaik itu, nan alam takambang jadi guru tu lah jalan. Lah jalan ya, Mak, ya. Contohnyo, tagak awak di pintu, di janjang pagi, nampak kawan tajilapak mamijak kulik pisang. Iya, iya. Tasialiannyo. Ah, karena itu merusak dan bisuak awak ndak lo kan mamijak kulik pisang lai. Berarti lah jalan. Persoalan alam takambang jadi guru tu lah jalan. Tapi apakah kata dari alam takambang jadi guru tu lah jalan? Ya. Itu nan alun tahu amak lai. Tapi perilakunyo lah babeda. Iya, iya, iya. Ketika orang manabang bambu, manabang buluah, buluah tu condong, ditabang di baliak nan condong ko. Itu akannyo sipak paruiknyo dek buluah tu, akan pacah. Iya, betul. Atau bisuak urang manabang nan kaduonyo ndak namuah nabang bantuak tu lai dek karano lah ado alam takambang jadi guru, Iya, iya. nan dipadomaninyo kalau manabang buluah, tagak pasti di bawah galuangnyo tu awak tabang. Iya, iya. Jadi itulah kira-kira. Ndak lo si buto ka masuk lubang dua kali, Mak, ya? Betul. Iyolah, Mak. Jadi nampaknyo, Mak, makonyo klop bana Minangkabau ko, adat Minangkabau ko jo Islam ko. Apokah ado hubungan mungkin ndak, Mak, jo alam takambang jadi guru nan lah jadi fi'il dek urang Minangkabau sabalum Islam masuak, samantaro di Islam sandiri perintah partamo tu alam takambang jadi guru pulo. Ha, gitu ah. Iko barangkali, Mak. Apokah itu, Mak? Makonyo klop bana awak duo ko. Awak kan takuik maambiak untuang agak gadang atau awak maraso pintar. Ya, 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 ya. Awak kan ndak namuah bantuak itu. Iya, iya, iya. Tapi asa kato adat itu al-hadat dalam bahaso Al-Quran. Iya, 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 iya. Adati, adatan, adatun, hadatan. Buliah dicaliak tu, kalau kini kan lah buliah di-expose, dicaliak di YouTuber lo kini, di Google. Di Google, ya, ya. Caliak tulisan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, berapa kali nyo menulih kato adat itu dalam kitabnyo yang berasal dari kata bahasa Arab itu sendiri, bahasa Al-Quran. Ha, di amak pembuktiannyo sederhana. Apo bukti sederhananyo? Pado satu kali amak di Pariangan Padang Panjang, kesimpulan kito sabagai urang Minang, Angku, kecek awak ka guru. Kami kan, kalau di kampuang awak ado nan baangku ka guru ko, ado nan baayah, kan baitu. Iya, betul. Kesimpulan kito sabagai urang Minang, Angku. Duo kalimah sahadaik nak. Duo kalimah sahadaik baru, Angku. Kalau lah nyo baco duo kalimah, baru sah nyo baradaik. Itu artinyo. Iya. Duo kalimah sahadaik, sahadaik gitu ya. Baru sah nyo baradaik. Iya, iya. Sabab asa kato al-hadat tadi. Jadi, Mamak, duo kalimah syahadat gitu ya. Syahadat. Iya, mantap. Jadi, adek ndak yakinnyo, Mak, ado pertentangan-pertentangan di kami nan sadang mancari-cari paham, kan? Iya, betul. Mako, ado salah seorang teman amak, anak Haji Mamak Nur Bukittinggi, nyo ngaleh lapiak tu, ngaleh basagalo macam. Barangkeklah kami ka Pulau Jawa jo inyo salamo 33 hari mangalilingi Pulau Jawa. Wai. Dima urang nan mambaco duo kalimah sahadaik tu? Ndak ado surang alah jo doh. Nan ado nan dibaco urang, "Asyhadu alla ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Itu bahasa urang Islam sadonyo, ndak ado di lua itu. Tapi nama yang dibaca "Asyhadu alla ilaha illallah" tu apo namonyo di nagari urang? Nan ado kolomo sodo, kalimah syahadat, syahadat Allah, syahadat Rasul. Nan bahaso itu tu adalah nan mangatakan duo kalimah syahadat sampai ka Tigo Baleh Koto Kamparnyo. Sampai ka Singingi, ka Jambi, ah, di situ urang no, ah, tu je. Nan tu kalimah tu apo tu? Ah, tu duo kalimah syahadat, Mas. Nah, notaben itu tu, notaben itu pun penyebaran adat Minangkabau, Mak, ya? Iya. Jadi, kalau hanya sampai ka Tigo Baleh Koto Kampar, Kampar Kiri jo Kampar Kanan, Tapuang Kiri jo Tapuang Kanan, kan masih yakin awak. Riau itu sabalun manjadi mardekanyo surang kini ko, sabalun kayonyo ko, kan nyo masuak Sumatera Tengah namonyo. Itu kan di zaman Soekarno, tahun 57 baru dibagi tujuah Pulau Sumatera ko kan. Kalau sabalun itu Pulau Sumatera kan dibagi tigo. Iya. Sumatera Utara, Sumatera Tengah, Sumatera Selatan. Iya. Anan Sumatera Tengah itu kan identik Minangkabau sampai sabalah Bengkulu, sampai ka Jambi. Itu kan identik dengan wilayah, Sumatera. Wilayah adat Minangkabau. Kalau itu biasanya. Wilayah, ah, ya. Itulah kira-kira. Ah, oke. Jadi lah, Mak, jadi ndak ragu lah yo, nak. Manga, kan ado jo kadang-kadang tanyo urang, "Manga urang Minang ko kok baitu klop jo Islam?" Ah, kan baitu ah. Ah, tajawek gini nampaknyo. Karano alam ya, bahasanya beda sangenek saja. Bedanya di dalam bahasa tafsir ditulih ada, adab. Adab. Iyo. Tapi urang lupo secara hakikat. "Wa atiullaha wa atiur rasul uli amri minkum." Salah adaik ka Tuhan Allah, indak bagi ikuti Tuhan Allah, karena salah adaik namonyo tu. Salah lo adaik ka Nabi. Itu pasti ka narako pai awak tu. Jadi hakikat adaik nan sabana adaik tu ndak ado duonyo doh, memang Al-Quran. Al-Quran, itu adaik nan sabana adaik tadi. Iya, iya, iya. Duduak kaji, Mak. Jadi jan ragu lah dia, dunsanak kawan-kawan, Mak, ya? Jan ragu. Ah, jan ragu lah. Samantaro sabagian kito salamo ko kan mamakai ajaran Singosari jo ajaran Belando kan. Jadi, dipacahlah kaum adaik jo kaum agamo. Dan untuak mamacah tu banyak hal caro dek Belando, banyak hal caro dek Singosari. Akhirnya kito terkotak-kotak gitu. Iya. Ambo yang menarik, penelitian-penelitian terakhir iko, kalau Harimau Nan Salapan iko mazhabnyo Wahabi segala macam, kan itu yang terjadi. Iya, iya, iya. Urang batambah cadiaknyo, heran amak lah bitulah. Ah, iya, iya, iya. Baerannyo, salah satu analogi yang sering amak pakai, sebelum Indonesia merdeka, salapan urang urang pai sekolah ka lua nagarinyo, alun kuliah namonyo lai. Pai mangaji. Itu tagak NKRI dinyo tu. Pai mangaji namonyo, Mak, ya? Iyo, pai sekolah ka lua nagari, termasuk Pak Hatta kan, kan urang sekolah-sekolah ka lua nagari, ya, Gus Salim, segala macam itu. Ah, tagak NKRI dinyo tu mah. Kini lah baratuih profesor, lah baribu doktor. Anak Minangkabau awak agak kacau jo baru. Di ma lah titik salahnyo? Harus awak mancari banang merahnyo. Iya, iya. Apo nan harus awak lakukan? Kok barek? Itu kan agak, Iya, kok barek pertanyaan Amak, Mak? Hah? Kok barek pertanyaan Amak, Mak? Yo, kacau se Minangkabau taraso dek Amak. Mungkin ada tampek khusus lain bisuak awak kan bicarakan itu, Mak. Iyo. Semogalah, mungkin Amak berharap banyak jo masih KDH-KDH ko. Iya, iya, iya. Kok dapek, ado lo tasentuh pangananyo saketek ka arah iko. Amin, amin, amin. Jan hanya sabagai bahasa, salamo iko kan lip service. Iya, iya, iya. Kata adat, kata budaya tu janlah jadi pamanis bibir, menjadi aplikasi yang nyata lah di tengah masyarakat lai. Nyo biaso tu, Mak, satahun lai tu laku lah istilah adat tu, Mak. Ah, iyolah, Mak. Itu jadi yang larang Amak merokok, nak? Ah, Mak. Ah, itu nomor pertama tadi, Mak. Asal, apa istilahnya tu? Asal langgam adat, ya, Mak, ya. Asal langgam adat, ya, Mak. Pertama, ayat Tuhan. Nah, Mak, baralih kito nan kaduo, Mak. Adaik atau adat sabatang panjang. Nah, itu. Nan adaik sabatang panjang tu, Ah, santa lu, Mak, potong, manuruik Mak. Amak, itu yang disusun dari Pariangan, di Balai Ruang Sari, di Tabek. Nah, santa, Mak, potong, santa, Mak. Baa kok banamonyo adat sabatang panjang? Ha, kan gitu. Baa kok sabatang dan panjang? Ha, itu, Mak. Inyo asalnyo samo. Asalnyo samo dan berlaku sama untuk seluruh Minangkabau. Itu kok sabatang? Iyo, tu nan sabatang panjang. Umpamonyo, mangko buliah banagari di Minangkabau ko saisuak manuruik adaik, itu ado balabuah, batapian, bajirek, balai-balai, basurau, musajik, bapandan, bapakuburan, baranak, bakanakan, barumah, batanggo, basawah, baladang, basasok, bajarami, bapandan, bapakuburan, ado lo pasa nan rami namonyo. Iya. Itu harus ado itu, baru buliah namo nagari. Itu adaik sabatang panjang. Dalam nagari itu harus baampek suku. Adaik sabatang panjang maatur, ndak adaik salingka nagari gai itu doh. Iyo, iyo, iyo. Ndak bisa indak ya, Mak, ya. Harus. Ndak bisa indak. Harus basuku-suku, bakelompok-kelompok. Ah, menarik sekali, Mak. Ambo cubo, Mak, istilah urang kini, Mak, apa, manapak tilas ka Mak, ya, maretas setek, nak. Adat sabatang panjang. Lai ndak ado lo hubungan ko jo Datuak Parpatiah Sabatang ko, Mak? Ah, iko ko masalah. Baa kok sabatang panjang? Kalau hubungannyo ndak ado, cuma bahwa ado kakok tangannyo di situ, iyo. Iyo. Nyo ketuanyo nan ko warih guru lo nyo, an. Ketua dari penyusunan adaik tu Datuak Suri Dirajo. Ah, santa, Mak. Datuak Suri Dirajo ko yang sia ko, Mak, kalau di Minangkabau ko dulu? Tu pangulu nan partama di Minangkabau tu, Datuak Suri Dirajo tu. Di daerah, di nagari ma, Mak? Di nagari Bandaro ma? Kayo, baru Datuak Maharajo Basa. Baru ado Katumangguangan jo Parpatiah nan Sabatang. Baratinyo di ateh 17 lai. Santa, Mak. Barati Datuak Suri Dirajo ko di ateh Parpatiah Sabatang jo Katumangguangan, Mak? Iyo. Oh, baitu. Di ma nagari tu, Mak? Malah itu disabuik dalam patua tu. Di ma nagari tu, Mak? Jarajak di Indogiri, baringin di Balai Gadang, takalo adaik ka badiri di Pariangan Balai Ruang Panjang. Panjang 120, lebanyo 7 eto Makah, buatan Datuak Tantejo Nan Gurhano. Bajangguik putiah bagombak merah, jangguik malepai ka turawan, warihnyo tukang siak oleh. Pandai manarah manilantang, manjangko di bulan kalam, marapek sambia balari. Alah banamoi itu balai, itulah balai kasatian. Di sinan takalo didirikan tabuah puluik-puluik, gandang saliguri, katindik jangek tumo. Di sinan takalo didirikan basa jo urang gadang, diagiah gala maso itu. Partamo Bandaro Kayo, kaduo Maharajo Basa. Nan duduak di lapiak pandak, kok duduak bagandang nombaik, makanyo banyambah surang. Alun basapiah babalahan, alun bakuduang bakaratan. Baliau nan gadang maso dahulu sabalun Katumangguangan. Yo, oh, bak nantun, ye. Iya. Atau nan itu kan Datuak tadi, Mak, Datuak Bandaro Kayo. Suri Dirajo. Iya. Ah, Bandaro Kayo, jo? Oh, Maharajo Basa. Maharajo Basa. Anan Suri Dirajo Nak, Maharajo Basa. Anan Suri Dirajo nak tasabuik tu, Mak? Iyo, nyo nan mangukuhkan urang nan baduo ko lah baliau ko. Ah, baitu. Nyo minum aia karih ganjo erah, ciek, minum aia karih ganjo aia, ciek, tu. Iyo, diuji kesaktiannyo sabagai pangulu tu, talok ndak dibiso kawinyo. Ndak sumarang-sumarang bantuak kini dah, kini bantai kambiang surang, bisa Menarik, Mak. Minum aia tadi tu, Mak, santan, Mak, minum aia karih tadi, Mak. Aia karih ganjo erah jo aia karih si ganjo aia namonyo. Atu, Mak, aia tu. Nyo kan dalam, anu, dalam pangukuhan pangulu tu kan ado galeta namonyo. Dari kaco, dari porselen. Ah, sudah tu dimasuakan aia minum ka dalamnyo. Sudah aia minum masuak tu, balantaklah karih Iya, iya. nan biso kawi tadi. Biso. Ayo, ah, talok ndak kanai biso tu. Artinya setelah beliau, untuak kito masyarakat kini ko kan baganti jo umbuik namonyo. Ado umbuik tabu, umbuik mansiang, umbuik pandan. Iya, iya, iya. Panggantinyo biso karih tadi. Iya, iya. Di awak ndak pakai lai. Kalau dulu tu, kalau dulu tu mang karih biso ya, Mak, ya? Karih biso masuakan, ya? Iyolah. Karih tu kan bungkuak nan tangah tigo patah, pangkanyo ratak malenggok, panjuik mamutuih ka ujuangnyo. Iya, iya. Luko saliang tak mangasan, umpat dia ka jantuang manyiwaknyo. Itu buah bahaya. Ah, itu, aia itu nan minum tu, Mak, ya? Aia itu nan diminum, ya, Mak. Samalang-malang rang malapeh, jajak ditikam kanai juo tu, ah. Iya, iya, iya. Namun baliau salamaik kaduo, Mak, ya? Iya. Ah, itulah, Datuk. Itulah nan. Iya, iya. Iyo, nan malang awak saketek kan bitu. Nan sado nan awak baco tadi tidak banyak catatan nan tertinggal. Iya, iya, iya. Kalau bercerita dengan kampus hari ini, tidak banyak catatan yang tertinggal, yang tersisa. Ado salembar-salembar, itu ahli naskah kuno tu, kalau di Unand kini ko kan Doktor Pramono tu. Tapi samanta, Mak. Samanta, Mak. Kalau seandainyo yang Mak baco tadi, kecek Mak, sayangnyo kan ndak ado catatan tertinggal. Tapi kalau diadokan, apo istilah kininyo, uji akademis, apo namonyo? Iya, uji akademis. Diadokan uji akademis, bisa tu, Mak? Iyo, tandonyo bisa, menurut Amak tu sah sajonyo. Ah, tandonyo, ciek. Tahun di akhir 2019, Amak kan ka Azerbaijan. Iya, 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 iya. Di Azerbaijan itu kami dinanti oleh ahli-ahli parlemen, semacam Puan Maharani di awak tu lah. Iya, iya, iya. Ketuanyo tu, kami dibawa ke Museum Alam namonyo. Di Museum Alam tu antara Turki dengan Karbala, dengan Turki dengan Bukhara, tampek lahirnyo penghadis nan sangat sahih tu, Bukhari, ado Azerbaijan. Di antaro sandiang tigo tadi, ado namonyo Karbala. Kalau bahaso di surau saisuak, Padang Karak Bala namonyo. Padang Karak Bala. Di Padang Karak Bala tu lah kapa Nabi Nuh dibuek. Beliau sadang mambuek duplikat itu kini tu. Ya. Mambuek kapa Nabi Nuh. Jadi kalau awak kait-kaitan, tentu sah sajonyo. Sabab tampek terdamparnyo kapa Nabi Nuh tu salah satunyo kan di Bukik Patah Patigo di bawah Labuan Situmbago. Ya. Di ateh Galundi nan baselo di Pariang Padang Panjang. Lurahnyo ndak baraia, bukiknyo ndak barangin. Kan di situ talataknyo. Iyo. Jadi kan mauji akademisnyo tu nan terlalu sulit barangkali. Untuk, iya. dengan kemampuan tutur orang nan ado hari ini, itu kan amak 73 jalan tu ndak lo mungkin, oh, nan amak carito tu lah batua sajo menurut akademis tu kan. Iya, betul. Oke, Mak. Awak tinggalkan persoalan agak akademis dulu, Mak. Bacarito tahun. Nan jaleh, Mak, kini bicara warih dari nenek moyang, nah, Mak, ya? Warih dari guru-guru kita. Di awak nan awak sampaian samantako kan tutur nan didanga. Betul, nah, warih ya, Mak, ya? Nah, kini baralih, Mak. nan didanga dari guru, dari orang tua-tua. Cuman nan masih jadi takalang-kalang, Mak, baa kok banamo Sabatang Panjang. Ah, kan itu. Baa kok sabatang panjang? Manga ndaknyo, umpamanya sarumpun, umpamanya, manga ndak pendek, umpamanya, baa kok sabatang panjang, ah, kan itu. Amak kok nyo salahan dek urang beko tu. Batua, Mak. Iyo, nyo larinyo ka tauhid. Manga lo disalahan, Mak, kalau lai batua, kan itu. Zat Tuhan itu tagelang-gelang bantuak aia di daun taleh sabalun bumi jo langik ado, itu nan sabatang tu nan jadi sadonyo. Jadi kayu itu, jadi lauik itu, jadi batu. Pokoknyo jadi malaikat, jadi jin, jadi Ya, barek, Mak. malaikat, jadi sagalo macam. Berasal dari zat yang samo. Ya, barek, Mak. Ah, bisuak buka tu, Mak. Itu ko berasal dari zat yang samo. Ya, itu nan sabatang Kalau tidak karena engkau, ya Muhammad, tidak akan kujadikan bumi dan langit, tidak akan kujadikan surga dan neraka, jaleh kok. Jadi nampaknya itu makonyo turun temurun, akhirnya orang Minang tu begitu gampang bersatu ya, Mak, ya. Karena dia kan dari Dia gampang bersatu ketika bicara tentang agama. Ya. Sebab agama tu adat, asa katonyo pi al-adat tadi. Ya. Jadi, Mak. itu satu dalam pituah Minang apa bahasanya? Muncak mati tarambau ka ladang, mambao ladiang luko lapau kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau ibarat aua jo tabiang sanda manyanda kaduonyo. Iya. Kalau urang mangarati linguistik, ya, kato sanda manyanda tu ketek sabalah atau samo gadang? Samo gadang, Mak. Kalau ketek sabalah, kalau ketek sabalah, rabah, rabah ka nan ketek, Mak. Paknyo agamo jo di tubuah nan samo, coba mambaginyo. Batul. Kalau ketek sabalah, rabah ka nan ketek, ya, Mak? Itu, ah, nyo samo gadangnyo. Iya. Jadi, memang Jadi, bisa, apakah merubah bisa di mindset pikiran generasi hari ini tu memang kan agak sulit. Ndak sagampang mambaliakan tapak tangannyo urang. Tu amak yakin. Iya, betul. Ibarat apa memang, ya, ibarat duo zat, ya, nan bantuaknyo babeda, tapi nyo barado ciek bajana, ya, Mak? Ha, manyatu dia tu, ya, nah. bajananyo di tampek nan samo. tampek nan samo, ya, nak? Lah, ibarat lah tibo tu, ya. Ibarat santan jo apa, mah? Santan jo aia, nah, Mak, ya. Ah, manyatu je Kalau guru amak mamisahkan cincin jo ameh. Cincin. Oh, iya, cincin jo ameh, ya. Ah. Kok nan bulek ko apo ko, cincin? Cincin. Nan iko, nan kuniang ko ameh. Iya. Apakah bisa pernah cincin jo ameh bisa dipisahkan? Iya. Atau antara matahari jo cahayonyo? Kok cahayo apa? Cahayo matahari, nan itu tu matahari. Iya, iya. Baa caronyo, betul. Ah, iya, Pak. Itu nan sabatang panjang tadi. Iyo, bana, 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 bana. Itu nan sabatang panjang, Mak, ya. Jadi makonyo ndak bisa. Walaupun ado beberapa urang pangulu di Kota Padang itu, amaknyo bantah tu, ndak ado adaik sabatang panjang doh, cik. Tu amak aniang, salai mungkin panjuluaknyo ndak sampai, ka dilawan lah urang sakik gigi tu, awak tu kan sakik gigi tu ndak mungkin. Jadi lah. Inyo nan ado ko adaik salingka nagari sajo. Iya, iya, iya. Kalau adaik salingka nagari sajo, pasti urang tu tumbuah bantuak tindawan dari tanah tu. Ndak datangnyo dari ma, dari ma dah. Jadi kan, malogikakan bantuak itu kan kadang urang ko kok berang lo nyo tu. Iya, iya, iya. Jadi malah, Mak. Terpaksa kalau kanai bantah wak, kito ndak untuak kalah manang dong ko, jo. Kito mancari paham adat yang hakiki, jo. Kalau kalah manang awak persoalan adat ko, sasek awak, jo. Betul, betul. Ndak mungkin awak berdebat iko untuak kalah manang. Iya, iya, iya. Berdebat adat itu mencari paham yang hakikat nan sabananyo. Iya, samo bana jo agamo, ya, Mak, ya. Agamo mangatokan itu, ya kan? Agamo bukan untuk diperdebatkan gitu, ya, Mak. Iyo, indak, untuk dipahami dan diamalkan. Deh. Ah, iyo, Mak, Mak, makin nyato apo ko, Mak, barang ko, Mak. Ah, iyolah, kini ko sabatang panjang lah kito lalui lah tu jalan, Mak. Ya nak? Lah jaleh. Jadi sumber adat atau asal langgam adat nan kaduo tu, adat sabatang panjang, nan di nan di hasil karya Itu dari banyak dalamnyo tu. Ado caro-caro maminang, caro manjapuik marapulai, itulah diatur tu sabananyo. Diatur, ya. Jo caro basuku, caro bakalompok, caro nagari baampek suku, dia, nan pituahnyo anggari mangarek kuku, pangarek pisau sirawik, dikarek pangga tuonyo, nagari baampek suku, suku babuah paruik, kampuang nan baanyo tuonyo. Itu adaik sabatang panjang. Sabatang panjang, ya, Mak, ya. Jadi harus taat awak ka itu tu. Mangkonyo banamo nagari, banagari. Banagari. Nah, itu nama lain dari kebijakan yang konten terakhirnyo adalah zat Allah Taala, Tuhan. Gari itu belanggu. Jadi awak harus masuk. Gari itu kan bahasa Sanskrit tu. Iya, iya. Awak harus masuk kapado belanggu nan kito buek basamo tu. Ah, nan kito buek basamo tu lah ado nan badasarkan adaik sabatang panjang. Beko baru ado turunannyo manjadi adaik salingka nagari tu. Nagari. Baik. Kebiasaan-kebiasaan nan barubah di nagari dan tanpa pemberitahuan pun nyo lah bisa sabarubah sandirinyo. Iya, iya. Ah, itu nan disabuik adaik salingka nagari. Ha, masuk bana kini tu, Mak. Adaik salingka nagari, kan gitu. Ya. Kini adaik sabatang panjang kito lewati jo ayat Tuhan tadi. Kini ko asal langgam adat nan katigo, salingka nagari, ya, Mak. Nah, kini ado pulo modang istilah batang, Mak. Ado salingka nagari, ado malingka nagari. Ha, ko ba pulo beda tu, Mak? Ha, ado nan salingka nagari, ado nan malingka nagari. Bunyi nan didanga sakali galo baru tu. Kalau malingka, sia nan malingkanyo? Iya, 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 iya. Jadi nama itu tu tetap salingka nagari, Mak, ya? Iya. Atau jadi ambo nan salah danga. Bahasa-bahasa itu Atau mungkin ambo nan salah danga, Mak. menolak. Awak ndak membantah teman-teman nan manyabuik itu doh. Ndak, mungkin ambo nan salah danga, Mak. Mungkin ambo nan salah danga, mungkin. Mungkin ambo nan salah danga ko. Salingka nagari mungkin harusnyo. Ha, iyo. Ya, kalau malingka nagarinyo, jadi nan di tangah sia? Iyo, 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 batua, batua. Ambo nan salah danga mungkin mah. Salingka nagari nan sabananyo gitu. Ah, masuk ka salingka nagari ko, Mak. Salingka nagari. Jadi, makasih ya. Ba kok sampai muncul adat salingka nagari ko, Mak? Padahal awak kan dari ciek niniak jo ciek ka niniak moyang di Minangkabau. Oh, duo anu. Awak dari tiga perasai paham. Tiga langgam lo pahamnyo. Ado pahamnyo Koto Piliang, ado pahamnyo Budi Caniago. Setelah perseteruan Budi Caniago jo Koto Piliang ko ndak mau salasai-salasai, datanglah adiaknyo Datuak Banego-nego baliak dari Muaro Paiti, daerah Pangkalan. Nyo hambuskanlah napas Lareh Nan Panjang namonyo. Lareh Nan Panjang. Tajadilah tigo paham. Ado namonyo pisang sikalek-kalek utan, pisang tambatu nan bagatah, Budi Caniago inyo bukan, Koto Piliang inyo antah. Hebatnyo, dek Tuan Gadang di Batipuah ko, sajarah nan awak danga lo dari tutua urang tuonyo. Di ketika Budi Caniago lah dipakai, Koto Piliang dipakai, Lareh Nan Panjang dipakai, nyo sabuiklah dek Tuan Gadang Batipuah tu Lareh Nan Bunta namonyo. Mangkonyo, dalam langgam adaik nagari Batipuah Baruah, di Bukik Siulang Ali, di pintu balai nan gadang banamo Jalan Mamutuih, aua sarumpun di atehnyo. Indaklah aua-aua sajo, aua batuah janyo urang, babungo babuah bapantang masak, masak dimakan buruang nuri, badaun bapantang lareh, lareh disemba alang tabang. Ka baruah galagah gadang, sinan batuang barabuang ameh. Ka ilia Lareh Nan Bunta, bukan lo bunta-bunta sajo, bunta jo adaik limbagonyo, bunta bak sawah nan sapiriang. Jadi, ketika ketiga kelarasan itu dipakai oleh urang ari kini, itu namonyo Lareh Nan Bunta. Lareh Nan Bunta. Kalau dipakai Koto Piliang sajo, ndak ado nagari nan mamakai lai doh. Ba mangko ndak ado, pidatonyo ndak baleh doh. Itu Koto Piliang namonyo, titiak dari ateh. Pihak idangan nan ka tangah lah tibo di adapan angku, tibo di muko nan basamo, basusun di ruang tangah, balapih piriang di dalam. Babagai rupo isi piriang banamo ragam bungo adaik, tak guno disabuik bana, sadanglah nan sado itu. Bakandak adaik jo limbago, nak baparenai dek angku basasamo jo arah nan ka tangah. Gayuang ndak mananti sambuik, kato ndak mananti jawek, jo karajo so mulie nangku. Alah makanak lai, lah gugua dari tampuak. Ah, tu nan Koto Piliang. Indak babaleh-baleh doh. Tapi kalau Budi Caniago ndak, alah sampai di angku. Amah alah, baki angku lah manitahlah. Terjadilah pertanyaan, tanya jawab, tanya jawabnyo, gitu. Berarti, itu nan Budi Caniago. Nan banyak. Sabab kato pusako di Budi Caniago tu kan putuih rundiangan disakato, rancak rundiangan dipakati, latakkan suatu di tampeknyo di dalam alua jo patuik, dilingkuang adaik jo limbago. Kato pusako di Koto Piliang, nan babarih, nan bapaek, nan baukua, nan bakabuang, curiang barih buliah diliek, cupak panuah gantang mambubuang. Jadi beda. Kalau titiak dari ateh, itu ndak bajawek-jawek, itu Koto Piliang. Ah, itu dari Datuak yang ma tu, Mak? Katamangguangan. Katamangguangan, yang Koto Piliang, ya? Iya, kalau Budi Caniago dari Parpatiah. Parpatiah, ya. Kalau Lareh Nan Panjang dari Datuak Nan Banego-nego. Baitu. Nah, jadi dek lantaran sasudah Sabatang Panjang tercipta, kemudian ado tigo paham nan tadi tu, Mak, ya, ado tigo lareh, ya. Katokanlah kalau istilah kini tigo paham mungkin, Mak, ya. Ado nan Koto Piliang, ado nan Budi Caniago, ado nan Lareh Bunta, ya, Mak, ya. Nah, ya, jadi lantaran nan tigo tu, Mak, mako nagari-nagari babeda pulo mamaciknyo, kan gitu, Mak, ya? Ah, itu salah satunyo. Analogi nan paling murah tu. Manuruik adaik Sabatang Panjang, pai maminang siriahnyo duo kabek. Manuruik Sabatang Panjang, Mak, ya? Ya. Sakabek itu 13 limpan, salimpan tujuah alai, tampuak siriah papapek. Itu dalam adaik Sabatang Panjang. Kalau dalam adaik Salingka Nagari, di Padang kini siriah bacarak dalam langguai. Ah, kalau itu disabuik adaik Salingka Nagari, baru awak yakin. Baa tu, Mak? Ya, siriah ndak baserak, ndak bakabek lai doh. Kalau di Padang kan ndak bakabek siriahnyo doh. Iya, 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 iya. Baserak tu di caranonyo dalam langguai tu. Iya, iya, iya. Nah, itu. Ya, tapi kalau manuruik adaik Sabatang Panjang kan harus duo kabek. Kenapo duo kabek siriahnyo? Mangabek karano duo. Duo kabek urang nan dipertemukan. Iyo, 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 iyo. Sakabek bako baki ayah bundo pihak nan laki-laki, sakabek bako baki ayah bundo pihak nan padusi. Duo kabek urang nan dipertemukan dalam carano, tak ubahnyo duo urang nan dipertemukan dalam wadah sabuah ijab kabul, akad nikah namonyo, manyalalui anaknyo. Iya, tapi kan duo keluarga besar yang bergabung. Ah, tapi nan apo tu, Mak? Nan di satu, Sabatang Panjang kan duo bakabek, nah, Mak? Ah, nan baserak tu berarti itu ndak marujuknyo ka Sabatang Panjang, nah, Mak? Eh, tentu indak. Mungkin itu nan dibaco adaik Salingka Nagari tu. Kan awak ndak lo bisa mampeto bana doh. Yo, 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 yo. Nah, jadi kalau lampu lo mati. Oh, lah mati lampu, ya. Di tampek amak lampu mati, di sinan tu lah indak dah. Ah, lah indak dah, Mak. Cuman lai apo tu, Mak? Aman beko jo apo, Zoom amak tu, lai? Ah, lai. Lai, nyo baterai lah. Lai banyak. Kalau untuak mangecek masih kok. Masih lai. Jadilah, Mak, lai ndak tamangaruh jo pencahayaan dah, Mak, ya, mangecek ndak masalah dah, Mak, ya. Ndak baa. Alah, alhamdulillah. Ah, ya, Mak. Jadi, kalau baitu, nak, Mak, lantaran ado tigo paham tadi, sehinggo masing-masing nagari itu mungkin ado nan marujuk ka Koto Piliang. Ado nan marujuk, ado nan marujuk ka Lareh Nan Panjang. Nan Panjang, Mak, ya. Itu mako Lareh Nan Panjang itu di antaronyo, kalau daerahnyo nan tahu Amak tu, daerah Turawan Tigo Koto di ateh Umbilin tu. Lepai nan jangguik Datuak Tantejo tu. Oh, itu. Ah, itu makonyo muncul akhirnyo adaik salingka nagari, Mak, ya, lantaran Adaik salingka nagari. So, banyak contohnyo. Tadi siriah duo kabek. Ya. Salimpan siriah tu tujuah alai. Kalau konon kato guru Amak, mangko tujuah alai siriah tu, lakek adaik tu di limbago nan tujuah nyo sabalum Al-Quran muncul. Urang lah manganal api, aia, angin, tanah, samiak, basir, kalam. Dalam Taurat, dalam Zabur, apo kitab sabalun Injil tu. Itulah disabuik-sabuik tu. Ya, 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 ya. Ah, api, aia, angin, tanah itu asalnyo limbago Adam. Itu mangkonyo Adam ko iduik nampaknyo ado samiak, basir, kalam. Banamonyo limbago nan tujuah. Dek karano di limbago nan tujuah tu lah tampaknyo adaik, mako siriahnyo harus tujuah alai salimpan. Sakabek ya, kan, Mak, ya? Duduak kaji. Sakabek ko, Mak, ya? Iyo, ndak, nan salimpannyo lai. Salimpan lai. Ah, nan sakabek 13. Oh. Kenapa sakabek tu 13 limpan? Iya, iya. Setelah hakikat Islam dipelajari, ruponyo tubuah ko 13 lo asalnyo lai, nan tujuah tadi 13 namonyo. Ampek dari ayah, ampek dari induak, ampek dari Nabi, ciek dari Tuhan Allah. Iya, iya. Banamonyo tu, asa tubuah nan 13 tu, include-nyo kapado parukunan. Nah, di tubuah nan 13 lo lah nyatonyo adaik tadi tu. Oh, makonyo, nah, itu siriah ko sakabeknyo 13, Mak, ya? Iya. Oh, baitu duduaknyo. Ha, jadi awak ndak akan, iya kan, awak mangecek-ngecek lapeh salah kini namonyo. Awak ndak akan manyalahkan urang tu. Itulah kiro-kiro gambaran nan Amak tarimo. Iya, iya, iya. Ha, kenapo siriah tu bapapek tampuaknyo? Karano urang nan pai maminang tu harus dipapek jo parundiangan turun janjang. Kalau iko kandak urang beko, Angku, iko pambari di awaknyo, ah, iko tanyo, iko panjawek. Nan pai maminang tu ndak buliah bantuak urang kini doh. Ayah kanduang jo mamak kanduang ndak buliah pai doh. Kalau dalam Minangkabau ndak buliah pai mamak kanduang jo ayah kanduang doh. Kini kan lah ayah kanduang nan pai kini. Apo rasio tu, Mak, ya? Antah bilo so barubahnyo, awak ndak tahu lai doh. Apakah itu nan disabuik adaik salingka nagari? Awak juo ndak tahu tu doh. Apo rasio tu, Mak, ya? Ayah kanduangnyo pun ndak buliah pai maminang tu. Iyo kan, bakirin ndak buliah baturuik tu. Oh, itu, ya. Bapitaruah jan unyian. Iyo, iyo, iyo. Awak mampicayai urang untuak barundiang tu, awak pai lo tu kan, bakirin tu panuruik inang. Iyo, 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 batua, batua, batua. Lah barubah tu kini, Mak, ya. Nah, suatu bahaso lainnyo, guno kuih palantan jari tu. Iyo, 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 iyo. Jadi itu makonyo banamo adaik salingka nagari nan tadi tu, Mak, ya. Lantaran, ya, nyo acuannyo tu dek tigo mah, dak ciek doh, ya nak? Kalau ciek tu mungkin, Ya, itu beko terjadinyo. Diketahui adaik salingka nagari tu kan ketika terjadi kawin silang tadi. Ah, di nagari ko takah ko siriahnyo, di nagari ko takah jo siriahnyo. Sarupo di Turawan Tigo Koto tu, bapidato tagak manjapuik marapulai, bapitaruah marapulai tu badendang, Mak. Bantuak urang batagak gala di Padang, di Kuranji. Iyo, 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 iyo. Tantangan sambah jo manyambah, kurang taratik jo mujili, kok kurang lelo jo sopan. Rila jo maaf ambo mintak, jo bana angku ambo jalang. Adopun bana nan ka ambo tiboan, madok kapado angku, kalau manyiang di nan tumbuah, kikok manimbang di nan ado, tumbuah sarupo iko kini. Takalo adaik ka badiri, mulo limbago ka dituang, lah sudah cupak jo gantang, cupak adaik labuahan kato, nareco lautan budi. Dalam nibo rusuah mandatang, tak anggak batapuak tangan, mancaliak dunia lah takambang. Abih hari babilang pakan, abih pakan babilang bulan, abih bulan taun batuka, adaik bapakai salamonyo. Puntiang tantak ka ulunyo, di bawah kiliran taji, asa mulo kato dahulunyo, tigo limbago nan tajali. Turun ka kulipah nan barampek, alumah di tanah Arab, bupati di tanah Makkah. Alua nan tidak namuah putuih, warih nan tidak namuah hilang, bapakai juo sampai kini. Partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adat, tali batali dalam undang, tasabuik bamuluik manih, bapakaian baso jo basi. Di dalam bungka nan piawai, di taraju nan bagatok, adaik banamo sopan santun. Nah, itu badendangan. Iyo, iyo. Ah, iyo lain lah, Pak, ya, Mak, ya. Jadilah, Mak, yo, sabananyo yo banyak nak ditanyo ka Mak lai, yo, banyak digali dek Mak, yo. Tapi bakat, minggu bisuak, ah, minggu bisuak tasambuang, yo, Mak, yo. Jadi, kito kiro malam kini ko lah mambuka tentang asal langgam adaik dari partamo ayat Tuhan, nan kaduo adaik sabatang panjang, nan katigo adaik salingka nagari, yo, Mak. Ah, tingga nan kaampek adaik sapanjang jalan. Adaik sapanjang jalan. Nah, jalan ko nampaknyo bisa disesuaikan lah, yo, Mak, yo. Iyo. Ayo, adaik sapanjang jalan tu kini kan ado umpamonyo. Urang baralek tibo dunsanak awak lah pakai janur. Atau tibo di urang awak pakai janur lo. Iyo, iyo. Urang toko Ayu mambuek kue tigo lenggek pakai selayar di atehnyo untuk inyo tu, untuk toko Ayu, untuk urang-urang Kristen baralek. Iya, iya, iya. Adi awak, dek karano nak capek, sa itu lo nan pai babali dek urang di Padang, kan. Iya, iya, iya. Akhirnya kue selayar ko lah laku lo kini. Iya, iya, iya. Itu kan maniru-niru. Tapi ada sepanjang jalan tu memang dari dulu itu lah ada dipakai istilah itu, Mak? Atau kini sa baru kalua? Oh, lah lamo. Lah lamo, ya. Lah lamo sangat. Memang sajalan jo. Jadi, sendiri kan. Nan awak baco tadi kan nan terbaru ko. Iyo, betul. Nan paling manyangga tu ada sepanjang jalan apo, ya? Ketika kematian tibo karangan bunga tu. Menurut Amak ko, urang nan mangirim karangan bunga tidak punya pikiran yang jernih. Oke, ya, ya. Urang kamatian, karangan bungo nyo kirim. Iya, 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 iya. Bako ndak amplop se 350, ah? Tatolong urang mah. Iya, iya, iya. Ah, kan banyak para cendekiawan awak kini, ana riya samaah namonyo, mangecek jo adaik bahaso di sarak. Itu kan riya perbuatan tu. Nyo supayo namonyo dikenal urang, nyo kirim karangan bunga. Jadilah, Mak. Ah, iya, kok makin menarik. Tapi sayang, Mak, wakatu awak lah tibo di bateh ko, Mak, eh. Ah, yo, mohon maaf. Ah, malam kini ko, Mak, awak selesaikan dulu, Mak. Mudah-mudahan, insyaallah, di minggu nan katibo, Mak, lai ada wakatu, lai ada kekuatan sehat ka baliak, Mak, ya. Kita sambung baliak. Amin. Mak. Manjalang puaso ko, awak duduak mano? Ah, sudah puaso ko, Jadi, jadi. awak buka pulo masalah perilaku lai, ya, Mak. Ndak ado kamanakan awak nan ingin bergabung sontak ko, ya? Lah terlena danga Mak mungkin, Mak. Apalagi mandanga nan apo nan terakhir tadi tu, nan awak dendang tu, terlena ambo, sa hampir lupo wakatu lai. Jadilah, Mak, kalau gitu terima kasih banyak, Mak. Tapi sebelum, biaso, iko bisa ditonton baliak di, ka channel YouTube Prom PR di Padang. Nah. Iyalah. Yalah, Mak, terima kasih, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, yalah, sahabat budaya, sanak saudaro, sampai di siko Patatah Patitih Alam Minangkabau untuk malam kini ko, dan kito insyaallah akan manyambung baliak di hari Sanayan nan katibo. Terima kasih, ambo pamit, yo, Mak Katik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.